Bayaw, ayza kami haw, misizaw kami tuni u babalaki tuni u Sakizaya haw. Sa ayza ngaca kita u Sakizaya kami haw, caay kakatuud kita a tademaw haw. Anca amisan u wawa kami haw. Mikilim kami ayza tu i niyazu'ay a babalaki haw. A mahicaay hakiya kuni kauzip nu babalaki, ya kasumamadan sa kami sisa haw, tayni sa kami palita kisuwanan bai haw sa. Sakamu amay, cima ku ngangan nu misu sa kaku isa haw. U aku ku ngangan aku sa ci Akim kaku. Ci Akim. Nu ya ini. Cacay ku ngangan aku, u ci Akim hananay, nayi' ku duma a ngangan. Pazeng sa wama niyam sa, ci Kawpan sa. Nilecuh isu i? Nilecuh aku sa 民國25年 kaku, 7月25號 sa. U Sakizaya ci ina aku sa, u mapilkihay ci ina aku, mapilkihay ci ina aku sa. Nasikaka kaku sa mapatay, u na ni kiya i kasikaka sa kiya, sa kaku sa u cangni ku maku a ya nilecuh. Haw. Sa tatulu kami a malakakaka ay, ta sisaba kaku tatayna ku saba, kuyza tunali u tatama. Tatulu kami, mahiza ku kami, mahiza ni kauzip niyam haw, paku yuc kami, nay izaw ku luma' niyam i nu amisan, nalala tu i nu amisan sa. Mapilkihay ci ina aku sa, u aku ku sakakaay sa, mikuli tu kaku 10歳. Namicudad kaku 1年生 tu 2年生 haw, u nu Lipun haw. Katala 3年生 sa mikusiw tu kiyami. Sa caay tu picudad, hatiza picudad aku sa. Mikuli tu kaku itiza i Taywan, Malakalung, i nedah ni ci ama aku i tawya 10歳, 10歳 kaku tiza sa. 3か月 kaku mikuli tiza sa. 1か月 sa 60円 haw. Sa pabelian aku ci ama aku tu paysu 30円 sa, 30円 ku ni ina aku, nu sazikuzay aku a nu kalipidan, sakatulu a bulad sa, alaen ni ama aku kiya paysu sa. Pinay kiya demiad imelang mapatay tu. Kami satu aci ina aku sa. U aku ku sakakaay kiyami haw. Mikuli kaku itiza i Malakalung tiza, i Taywanan sa. 14歳 sa caay tu kaku kaitiza. Mitahkal tu kaku midisdis tu tebus kiyami sumamad haw. Midisdis kaku tu tebus sa, tu sicabay tu kaku tu malukakaay. Mikuli, miladay kaku mikuli. Mikuli maluk tu kalitang, tu hitay sa. Sakamu satu kuyza u taw kisa, u isu u wawa sa, u nu matuasay haw, hiya. A lipida, u nu wawa haw, nu balakiay haw sa. Suwal han tu, sakamu han tu sa. Tati ana bakunuh ni ani kaluk, cacay tu ku maku han aku. Ica, u cacay a bakunuh. Tati anika, anika u mahiza kiyami haw sa. Cacay kunuh ni, cacay tu ku maku sa. U nu wawa haw ku mahiza aca. Malecad kuni kaluk niya, han aku sa. Hizani sa ku kamu kuni sa u sisu sa i takuwan. Hanca paluma tu tubah sa. Tasi anu bakunuh ni cacay tu ku maku, han aku. Itawya mikuli ni kaku. Iti mahiza ni maluk kaku mikuli miladay tudu, u kaka ina kida ku luma' i nu Halian sa. Sa kami itini ku luma', mabulaw amin tayza i Cupu'. Nasi bulaw ti sa, ta saitu kami. U canan ku sakauzip namu itini, bai? U canan? Sibelac tisaw, paluma tu tubah sa. Paluma tu ci ina aku tu habay. Malaluk ci ina aku sa, mapilih sa ta sicukul sa maluk. Caay paluma kamu tu tipus sa? Nayi', nasiumah kami mahiza nayi' sa. Adidi' ni kiyami haw sa, sipacakay ni ama aku sa. Aw, nay tu ku ulubian a nu nasepat a hahunan kiya ku sipacakay ni ama aku sa, nay sa ni sa tu tukus. Sa pakuyuc kuni kauzip niyam i tawya. U aku ku mudiputay tu ci ina aku sa. Tu makatukuh tu i masakaying tu kaku sa, mikuli ni kiyami haw maluk sa. Siacawa tu amin kuhni sa. 18歳 kaku i tawya sa, mikuli tu amin kuhni sa. Sipasuwalay takuwan nu hiya nu kaying, u sabami nu tipan i pikuli itiza i, nu hiya niya ina tu mikang kiyami haw. Hang, icuwa kuyza mikang hananay, u canan kuyza? U kakacuduan kiyami. Kakacuduan. U 映画 sa haw. Haw, 映画 sa. I tepal sa mimelaway tu kacudu sa, makabatikal sa mupazeng tu batikal mah. Aw, mahizaay ku kawaw sa i takuwan sa. Ha sa kaku, tayza kaku, tatenga' mahizaay a kawaw itiza sa. Pazeng itiza sa, izaw ku tasalamaan nu ini, u tademaw mipingpong kiyami haw mihiya sa. Ni tiza kaku masukadih tu acawa aku. U canan ku pingpong hananay, bai? Ta pingpong ciw hanay. Nay da kan masukadih tu acawa ku, 18歳 kaku tiya sa, a sa sa tu 19歳 sa malacawa kami. U Hulam ku acawa aku iza, iza. Nayay tu. Papina ku wawa isu? Sasepat. Cacay ku babainay, nasa ni tatulu ku babahi. Uni u sakakaay isu a wawa sa, pina ku mihca hanay ba? 何歳 sakakaay isu a wawa? 43歳 a subucan. Sakatusa i? Sakatusa sa 47年. Uni sakatulu i? Sakatulu sa 49年. Sasabaay i? Sasabaay 51年. Balaki tu emin ay sa haw. Hay. Hang sa haw, uni satu i, ayaw kasemamadan haw, uni utengi tu i sa haw tu nu kamu nu babaki, itini i Mingkuku nu 47, 47年 haw. Tuniya i sa malalais itini haw sa, matineng kisu uni u kuwang i saw? Malalais u nahang i sa. U cananay ku sa, nu Hulam? U hiya, u Hulam atu mamihiya tu Dipun. Tayni nu Dipun ku mikuwanay titaan i mahizanay. Hang. Sa u Hulam ku midebungay tu, a mademec ku Dipun kiyami. Hang. Hang, yun yun. Milimek kami misabukugo, ina i sasa nu apalu. Milimek kamu tayza habay? Kami itini tu i luma' tu, i tepal i sasa nu kilang misanga' ci ama ku tu bukugo, tiza kami sa anu pong sasa. Haw sa, mimelaw kaku sa, neknek ku awkan i mahiza ni haw, mabanang sa u hikuki mu, amudebung melawan aku kya hikuki. Ici aku acacay milimek kay i bukugo sa, hak pida day ku saba aku sa atu kaku yo. Matalaw kisu? Hang, mak te ku sa, muhiya sa ya amudebung kya hikuki sa ku neknek ku awkan i mahiza, neknek ku awkan, u kilang ne nayay. Pina demiad malalais saw kina u Lipun atu niya u Hulam? May, cay kaw katineng mi tuniyan a kawaw sa, i mahizanay sa ba. Hang, balaki. Pina tu ku mihcaan isu itawya, ya mahini malalais kuni u Hulam atu Lipun? Pina tu ku mihcaan isu? Kita mi ne sa mi, mimbing tu kaku 2年生, 新しい年生 caay tu pikusiw kiyami. A waluay, caay. 9歳 kiya anikaya, tu mamin tu ku kiya mi ne tu kiya hikuki sa. 10歳 kaku mikuli tu kiyami, 9歳 8歳 kiya itawya u mikusiway. Matenes haw kina malalais kina Lipun haw? Matenes tu yu. Sa, i mahiza hani mipikusiwan haw, wa mi, i pia i kasi acian haw, miaci i buyu' haw. Uyza u hikuki tu sa musitilang tabak sa. Muhini kami milimek i, melawan aku ku hikuki haw. Mamelaw aku hikuki, tatusa yu ku mikacaway i hikuki nu mi Nu canan a hikuki kiza, nu Dipun u nu Hulam a hikuki kiza. May nu Hulam hakiya, u Dipun nay tayni mibakudang sa. Uhiya dalo, nu Hulam dalo. U Dipun ku nay, nu Dipun ku itiniay kiyami. Sa kami milimek, kami i hatini kiyami kilang milimek. Maylilis nu buyu' haw, mamelaw tatusa a tamdaw mikacaway nu hikuki. Ay, mahiza ku nipiya niyam sa. Anu mahani malalais ku ni u Dipun atu nu Hulam sa. U canan ka nena muhani. U tubah sa. Caay tu tubah. Nay tu ku belac kiyami haw, ci u zuma sa, caay tu paanip kiyami. U zuma umah kay i mapatay, umah kay i laku, pelipeli anu hikuki. Anu sa u bakudang sa. Caay na u bakudang i mahiza na isa, namihetik tu cini. Iza i nu ayawan ya cuci, ya i cacudadan na, iza ke cacudadan na iza kiyami. Ya minen ku siya. Na iza namihetik tu cacay abah tu. Itiza mihetik sa tu, tiza i cuci iyan sa nu kay misapabuyay sa mihetik itiza. Tiza ku pihetik itini tu, uyza tu pelipeli, anu izaw ku tamdaw sa mipelipeli tu ya. I ayaw itini u kasumamadan hani palalikid. Mahicaay ku pilalikid nu kini hani bay? Mahiza tu nu ayzaay ku lalikid, mahiza ku lalikid. Haw. U tatay na ci pataliwcan sa misalukiyaw sa. U zikuc mahiza tu nu ayzaay. U zikuc ci mamaday sa. Na ulum ni ayu. Tu maazaw nu nicuay sa kiya sa tu u hiya tu sa, ayza u sumanahay tu amin kiyan ku zikuc nu hiya nu adiw ayza. Na milabu aku sa nu sumanahay ku zikuc. Sa pataliwcan sa. Saliyun tu te tupanu kas ne tu sa. Hang isu sa, uni satu namiseking ku ni uhiya isu, u acawa isu i ayaw haw. Kunian uhiya u malasinsi sa isu haw. Sa mingkuku nan nen itaw nasa namicanan? 47年 kami taw i menay hitay kami haw. Haw. Sa 47年 sa palpawcan kiyami haw sa. Maawaay tu kiya butay nu hani sa. Anu mangalay niya malahitay sa, amitay nu Taywan a butay sa. Sa taluma' tu kaku tuyu sa. Sa u ya taku pikacaw matangasa i ya i Liyawlin. Ci kataluk isu. Sayaw a isu. Caay, caay tu. Caay pakasimsim tu mahizaay. Ay, mahizaay. Nikacaw tu kaku. Izaw tayniay, izaw ba us muabibi tu wa. Nida anu malakin caay, izaw ulum ni ay ku buduy. Ya, awaay tu ku uyza. Wa acawa ku milaliw tu. Nayay ku mahizaay nu niyam a luma'. Uma ku awa sa. Tatusa ku kumuin. Iza wawa aku babahi sa 37年 namalakin ka. U wawa aku na kumuin tu. Na may u wawa sa talakakan kami sa. Aku sikaw katineng nu ayzaay a tamdaw kiyami haw. Pulaluma'an aku uya sa balaki ku balakiay sa. Inay ku inayay tu sa. Musakamu tu nu Pangcah sa. Cikta katineng tu nika hati teh kakatineng. Kay matineng tu amin. Iza nay ku hiya isu, iza ku malaka kay isu, iza nay. Ne ku wawa sa talakakan i ne. Tatulu kami. Matineng tu nu Sakizaya. Tekahiya musakamu, u saba aku kuyza tatama matineng tu. Isu ku luma'. Uca kuyza i tapiingananay, u saba aku kuyza. Unian a silat haw.